Man Muol Dial, ci ner mama. Thank you for coming here. And mal pwony du, ci bak, or ci but, and ci thiang ka mal. Thank you for coming here. Ci ner en dial. Uba madu ben, ke jira de lu jode. Ci ku tung tuok. Dej SSOA. Dej SSOA. Jesh bita SSOA. Dej SSOA. That were station in Lou Nuer. They switch side from SSOA to SPLA-IO under able leader Riek Machar Teny. Dej SSOA fi Lou. Jesh bita SSOA fi Lou. Uman tala min SSOA, wa uman mashi le SPLA-IO. Reason that ca Nuer ba yagi jang. Yes, Nuer ca ba yagi jang. Tarjama, Denka ma bi samar Nuer. Nuer ca ba yagi jang, kulu kulu. And this is why I here. This is why I'm here. This is what I'm fighting for, that Nuer ca ba yagi jang. Denka should not be allowed to slave Nuer. Denka should not be allowed to slave Nuer. So duor ba liel nyaman moj ke pek. Ba duor liel nyaman moj ke pek. Ko Nuer ca de yagi jang. Now, Nuer ci ngeny. Nuer biga talan. I said it before. I said it before. I warn a lot of people. I warn Salva Kiir. I warn Denka. I warn those who care to listen. Cieng bi Nuer ngeny, nobody will control them. And this is what happening now. Ci na luek, ci na luek few week backs. Ci jo utum na de kulum. Pala Nuer. Leave Nuer alone. Ca Nuer bok re ni alu kalam far, leave Nuer alone. Why? Ko cieng bi Nuer ngeny, nobody will control them. Now Nuer ci ngeny. Nuer ci ngeny. It's not the SPLA-IO. It's not the SPLA-IO. Kain ni cieng de lat bang. Ci ngeny ni Nuer, not SPLA-IO. Cause zol al gade drobu be tayara de mama bita Nuer. Ram ma bok e riey nial, e man Nuer, e gat Nuer, e yang Nuer. Nas al buktulu be tayara fi Junub Sudan de, de Nuer. So, ko naga ni Nuer. We will say it as it is, that Nuer ci ngeny, Nuer ci ngeny. Another thing, shakal al gade shakalu de kulu, zol al gade shakal de Nuer barau, ma fi gabila tani fogo. So, Nuer have to learn one thing, that you need to claim, palakai ni toni. You need to learn how to claim your credit. Credit is more important than kor itself. You need to learn how to claim your credit. You will fight now. Be years gonna, one day you will free people, and then they will come. "We liberated you. We liberated you." They will never give you credit. They will never give you credit. Nobody will raise their hand up and say, "One upon a time, Nuer fight for us." Like when they fight for South Sudanese, for Sudanese kulu, fi uman yau kan Jamus, uman yau kan Tiger u Timsah. 84, de Nuer yau kan, 83, de Nuer yau kan meshi Bilpam, be silah, jesh. 84. It was a Nuer military that led John Garang, ma William Nyuon, wa Alfred Akuoch, wa Salva Kiir, to SPLA. If I'm a liar, kede Salva Kiir yiji bara yagul kalam de kadab. Lo fi askari bita Denka meshi gaba fi 83. Lo fi jesh bita Denka, lo fi jesh bita Shuluk, lo fi jesh bita gabila tani meshi gaba fi 83. When they rebel against Sudan government, it was a Nuer military. Salva Kiir kan mashi ma debur bas, debabir bas. John Garang was wearing a rank. Lakin jesh al amal himaya le tahrir, de Nuer. But today, nobody is giving Nuer credit. Nobody is giving Nuer credit. Beger al kan akalu de kulu. Yes, Anyuak, Anyuak wadi arad bitau, lakin Anyuak ma indu beger. Jesh, they must eat to go fight. Beger al kan akalu de, de beger ta Gajak, de beger ta Gajok, al akalu ashan nas shakal ma Arab. De beger bita Gajak, de beger bita Gajok, lana Anyuak ma indu, Anyuak ma indu beger. Anyuak ma indu beger, Anyuak wadi arad bas for SPLA to settle in. Lakin Nuer contribute more than Anyuak. Nuer contribute the land and Nuer contribute their cattle. Ma dak barau, Nuer wada banat bitam, they give their girl. Lana Denka al jai min Bahr el Ghazal, ma indu banat. Nas al jai min Jabal Nuba, ma indu banat. Nas al jai min beled ta Shuluk, ma indu banat. Ita ma bugod kai rajil bidun mara. The sacrifice Nuer was making. Sacrifice Nuer was making. Nuer gave their land. Nuer gave their women. Nuer gave their cattle. Nuer wada dam bitau ashan shakal hukuma ta Sudan. But today, today, Denka is claiming all the credit, calling Nuer Nyagat. Imagine that, zol baraf haja kwes ita amalu de, but u bunkuru bukra, zay Salva Kiir de. Lo, no, if anybody know giza bita Nuer, if anybody know what Nuer did fi SPLA, de Salva Kiir, u mara bitau Nyadeng Garang. Nyadeng Garang. Ansa min Denka al jai min Egypt, al jai min Khartoum, al jai min wen, they have right to say Nuer Nyagat. Lakin Salva Kiir ma mara bitau, u mara ta John Garang, they will never say that. Lana nas Jok Mir de, nas Jok Mir de, de ya kan military, riyasa ta military, bita operation bita SPLA. Jesh al mashi Malakal, jesh al mashi wen, haja bitau kan gaid fi Jok Mir kulu. But nobody is giving Nuer credit. Taal nukush fi 2013, 2013. It was a Nuer who started that, ya kwana, dole de mashi bi tariga batal. This is not why we went to bush in the first place. Dole de, just because fi Nuer fi hukuma, u fi Shuluk fi hukuma, u fi Denka fi hukuma, talata gabail de, these three tribe is not the South Sudanese alone. Junub Sudan indu 64 gabail. Wa ai gabila lazim yishuf nafsu fi hukuma. Kalam de katalu Nuer barau, Nuer barau. Sha nag ni Nuer bas barau fi kalam de. U salam al lel de, fi salam fi Junub, fi salam fi Junub, de salam bita munu? Ma de salam bita Nuer? Nobody is giving Nuer credit. Salam al gaid fi Junub de, nas be, fi salam, salam ma yakarabu, salam ma yamalu kede, de salam bita munu? De salam bita Nuer. While you killing Nuer at the same time and you claiming fi salam. Wa da salam bita Nuer. Da ma salam bita Dinka. Da salam bita Nuer. Lana Dinka yo katali. Dinka yo buktul fi nas. Dinka yo buktul fi nas. Dinka yo shal aradi bita Shuluk. Hajat al gad amalu le Nuer, amalu le Murle. Dinka katal Murle. Dinka katal Shuluk fi 2008, 2007. Dinka katal Murle. Dinka katal Anyuak bi tayarat. Hajat al gad amalu le Nuer, da hajat amalu le nas kulum. De Nuer ja fog gal no, kalam da ma bi amalu. Alela de Junub Sudan malian kawaja u munu bi kalam salam u Pope Rome u munu, de Nuer. De kalam bita Nuer, de ma kalam bita Dinka. Lana Dinka yo musamar. Ita zol musamar, ita ma bi gul haja bita ai batal. You don't correct yourself when you know that you are the one marginalizing people. You are the one marginalizing people. You will never correct yourself. Ma fi harami bi gul ana harami. No. Asa harami ta Dinka de kulu sarag gurush ta Junub Sudan. Uman gal uman harami? No. So salam al gad fi Junub Sudan de salam bita Nuer. So ita bi amal salam kef? Ita gad darab Nuer bi tayarat. You claiming fi Juba gal fi salam. In other hand, ita gad darab Nuer bi tayarat. Wa da salam bita Nuer. But nobody give Nuer credit. Fi Nasir de, das, baktulu nas bi Korwako, nagana bi Korwako. Jesh bita Salva Kiir, jesh bita Sultan amalu deploy without salary. Jesh bita Salva Kiir amalu deploy bidun maiya, bidun dawa, bidun akil, bidun ai haja. Uman mashi Korwako gad shakal ma muwatanin bi kalam samak. Kalam samak fi Korwako. De jesh bita munu? De jesh bita Salva Kiir. Le Sultan wazir difa gad karaj jesh bitau bidun maiya, bidun akil? Dinka malu? Why? Why you deploy your military without salary, bidun ai haja? Ashan uman yamshi shakal ma Nuer? De Nuer yo ja bara, that kalam de ma kwes. Kan jesh bita Junub Sudan bi gif ma Nuer lo de ma jesh bilit, lo de ma jesh bita gabila. Kan jesh bita Junub Sudan kulu kan bi gif ma Nuer lo de ma jesh bita gabila, lo de ma jesh bita unsuri. That Nuer is fighting for them. Nuer is fighting for their right. De kan lawyers, lawyers will fight for them. Civil defense bita Junub. Activists. Uman yo kan bi shakal. Le jesh bi amalu deploy bidun maiya, bidun akil, bidun gumash, bidun jisma? Mu de kale said mafi. Bamsugu uman fi Juba bi kasha, bi guwa, bi daw fi ai mahal bas. Bi daw uman fi Abyei, bi daw uman shakal ma dama sariya, shakal ma munu, bidun akil, bidun ai haja. De gabila wahid bas yo ja bara, Nuer, gal kalam de ma baji. You cannot deploy jesh bitak de, lo de jesh bita Dinka, lo de jesh bita Kosum, bidun akil, bidun dawa, bidun ai haja. And then they will come fighting with us fi Korwako. Ka dung daw lek. That's laga daw lek sagar de, de ma ma misigu fi Korwako. Ila der yishilu bi guwa. Kalam de yo jab shakal kabir fi Junub Sudan de. So when you see from here, de Nuer yo gad amal correction la hajat bita, what does that mean? That mean Nuer shab bi yakran, u Nuer ma bi yib shan zol tani samaro. Nuer ma bi yib shan zol tani samaro. Just imagine, nas al ma indu guwa, uman ma indu gurush, uman ma indu ai haja, but they've been fighting for us. Ma tansa fi kalam Anyanya One, Anyanya ngot, Anyanya One, Anyanya ngot, Anyanya One. Ma fi Anyanya ngot bidun Nuer. Nas Juba de, katib Anyanya bita Juba de, bita Abila Lago ma Abila Lier, they went to join Arab and sign a wrong peace agreement, 1972, what came to be known as Addis Ababa Agreement. Nas ta Nyam Nyam de bita Juba, bita akil de, wala ana na yo jaba Anyanya One. No, nas kadab, Junubin kadabin kulum. Junubin kadabin kulum, ma fi zol deru yagul hagiga. Nyam Nyam bita Juba de ma Denka bita Bor, uman lama fi mahal wahid, Abila Lier ma Lago, what have they done? They signed a wrong peace agreement. What came to be known Addis Ababa Peace Agreement, 1972. And they went back to Arab. Salam de ma amalu implement, salam de ma fi haja amalu fiu. Lakin Nuer mashi wen? Le ma fi zol, nobody ask the question, Nuer mashi wen? Le Nuer ma fi? Le Nuer ma raja juwa? Nuer, they created something called Bilpam. Benson Kwany. Nas Adala Shual. Nas mun, Nuer fadal fi gaba. Nuer gal ma bilim ma Arab. Nuer fadal fi gaba. Nuer ma bilim ma Arab. Ashan Nuer fadal fi gaba, SPLA ja fi gaba, knowing that akwan bitana gaid fi Bilpam. Anyone giving credit to Nuer? Mafi. Mafi zol. Alel de munu gaid shakal fi Junub Sudan? Gabel kulu gaid samaru, gabel kulu. Ya wada Shuluk gaid fi UNMISS. Shuluk gaid fi UNMISS. Shuluk gaid fi UNMISS for how many years now? Ya wada king bita Shuluk gaid ma Salva Kiir. King bita Shuluk indu bet kebir fi Juba. U community bitau kulu gaid fi UNMISS. U de Salva Kiir yau taradu fi UNMISS. Ita gaid amal shunu ma Salva Kiir? U community kulu. King jabu de king bita community. Lo community gaid fi UNMISS, lazim king yagod fi UNMISS. To show the world that fi mushkila fi community bitau. Lo community gaid fi UNMISS, lazim king yagod fi UNMISS kaman. Lakin alel de king gaid fi Juba ma Salva Kiir u community bitau gaid fi UNMISS. Asha mishur. And now they are lisa fi yad bita Denka. Malakal lisa fiu Denka, Denka yo gaid fiu, gaid fi yad bita Shuluk. Aradi da kulu Denka yo gaid fiu. U Shuluk ma gaid shakal ma Denka be kalam de kulu. Tal fi Equatoria. Aradi bita Equatoria shalu kulu, kulu ma yom Jange, Jange, beger da Jange, beger da Jange, beger da Jange, beger da Jange. Aradi bita Equatoria kulu amalu displace. Ata gabila banadu Latuka de, uman kala Torit, Torit kalau le Denka. Latuka ras fi gaba. Gaid fi ras jubal ma gurud inak. Torit medina fadal ma Denka. U Latuka ma gaid shakal ma Denka be kalam de. Uman gaid kob Denka. Tal fi Bari ini de. Bari Nabare, fi Juba. Ata bugul, ya akwana, we have a fucking, indena kalam, indena kalam, indena mushkila nahnu Junubin. Agiga dol ma be kalamu. Cha tuglat. Dola da de. Ba lial nyaman moj ga pek. Bari ma wani ga bitau de. Ma kalam Thomas Cirillo. Beger kulu shal fi aradi ta Bari. Denka shal Central Equatoria kulu, ma fi Bari speaker tani fi Juba. Fi Denka speaker. Ma fi haja tani banadu Bari speaker fi Juba. Fi Denka speaker fi Juba. Denka fucking speaker fi Juba. Ma fi Bari speaker tani. Mala kan banadu Jabal Kunjur, Jabal Lado, Jabal munu da de, de Jabal Denka, Jabal Denka, Jabal Denka, Jabal Denka. Bari jera. Jera, jera fi Kenya, jera fi wen, ma gaid shakal ma Denka. Ma fi zol gaid shakal ma Denka. Nas banadu shunu de, Zande. Zande zaman kala shukul bita king. Lagbadu ras tani jabu king. King Gudwei, king kusum, king alele gaid akul ma Salva Kiir mahal wahid. King indu komsa arbat, Salva Kiir salamu lehu kede bas. Bau gabila bara be arbat, Land Cruisers. Bau Zande bara. King de mashi ma Salva Kiir gaid shil, u yo gaid kalam be kalam ta state. State ma state bitau. U ma governor, u ma mayor, u ma commissioner. He's talking about state. State ta munu ya sajman? De Denka yo bau kede. Talga walad bita uman de gaid kore der mut fi social media ba boya. Bashir, Bashir. Ay, ay, no, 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 shut the fuck up. Shut the fuck up. Gabila bita kulu gaid fi yad ta Denka. Ta gaid kalam shunu? Talga zol tani banadu Ushan fi kalaba azine. Ay, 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 ay. Ushan. Ay, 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 ay. Ushan de min Latuka. Ya shut the fuck up. Gabila bita kulu gaid fi te semar ta Denka. Gabila bita bi darab silah miten? Gabila bita bi darab silah miten? Bari bi darab silah miten? Ma fi zol gaid shakal. De munu al gaid shakal? De Nuer. De munu al gaid shakal be hak? De Nuer. So le gulu gal SPLA-IO jen yes gana. No, e Nuer jen yes gana. Bala cheta de Nuer jen yes gana ko Nuer lok je ko ba yak Jang. No. Denka ma bi samar Nuer. Lo Denka mani gabel lo kulu da le kebu. Lakin Denka ma bi samar Nuer. Wa nana na Torit kunye, we here to testify that de kalam na ma der yom da kalam bi limu nas, bi limu Denka, bi limu nas kulu. Ana ma fadi be tarir, ana ma der Nuer ashan yamal tarir. Lakin cha Nuer be yak Jang. Yo kalam bitai. Ana ma fadi be tarir. SPLA-IO mashi yamal tarir, yamal shunu da, da ma shukul bitai. That's not why I'm here. Min nung guame. Min nung lial nyamar guame bas dung yak Nuer cha be yak jam. Nuer will defend itself. And this is what exactly Nuer is doing now. So, shab balad gal SPLA-IO jin yes kana, no, no, yes ni Nuer kana. De yo tariga gaid ishilu credit bitak de. Ita bi amulu haja, zol tani bi amulu haja. Ita bi amulu haja, zol tani bi shilu. Ita bi amulu haja, zol tani bi shilu. Lo SPLA-IO gaid ishtagal bi kalam tahrir, SPLA-IO indu commander bitau, indu leadership bitau, de ma shugul bitai. Lakin shugul bitai ka Diktor Ukuny, nas ma bi lim, Dinka cannot unite us against Nuer. Never. Dinka to unite us, to make Nuer adu bitana. Nuer ishakalu fi Habash, Nuer ishakalu fi Sudan, Nuer ishakalu fi Junub, Nuer ishakalu fi Uganda. Ai mahal shabu Nuer, Nuer must be seen. Lazim yishifu Nuer ka adu bita nas. Shel Lial Nyaman lok. Yo kalam al jab ana fi mahal. And I'm doing well. I'm doing well. God know what I'm doing. Nuer today, I can tell the history ta Nuer, the good history ta Nuer better than anyone. So, cha nyin kai ni balad bangal yen SPLA-IO kana, no, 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 yen ni Nuer kana. SPLA-IO ma fiu Shuluk, Shuluk de wen le ma bi darab silah? SPLA-IO fiu Jur, Jur le ma bi darab silah? SPLA-IO fiu Dinka, Dinka de le ma bi darab silah? Le de Nuer, yal al buktulu de kulu yal ta Nuer, ma yal ta Shuluk. Yen ni Nuer kana, kol Nuer logo yak, baran yak jam. No, kalam farik sakit. Therefore, thank you. Thank you, utum shabab bita Nuer, jesh bita Nuer, gaid fi Lou de. Lana Adel Bagi bita uman bita Dinka de bau be gurush. Shel Lial Nyaman kok yo. Adel Bagi bita izu bita uman de. Shel Lial Nyaman kok yo. Bau be gurush. They sold him out. They bought him. Salva Kiir bought him with money. Jab Ibrahim Dagalo. Wallahi, jesh bita SSOA de kulu ana salam le hukuma. Hukuma Lial Nyamwor. Ya Nuer gal lo gabel hukuma Lial Nyamwor. Banaru anona opposition. Opposition mana bitau shunu? Anona gaid ishakal ma hukuma. Lo ita barak Dinka yo mashi la Dinka bitak de, de hukuma bitak, amshi. Amshi. Wai Lial Nyamwor de ita barak mashi, lakin anona Nuer, anona bi gib ma jesh al fadal bara jesh bita Nuer, wa anona bi shakal ba ajil bita Nuer. Aja mi shuru kalam inta. Kalam inta. Let me answer this question. Diktor Ukuny, aja de Benjamin wala Deng. Why are you supporting Nuer? I'm supporting Nuer ko an Nuer. An Nuer. An Ukuny. Gat shie me nyal ke Nasir. Let me tell you this. In primary school, primary school fi Penyudo, I was an alpha monitor, monitor fi primary school, min grade 3 ila grade 6. De Nuer kulu yo gaid fi fisil fi block 1. De anona fi talata bas yo gaid fi fisil, awlad ta Shuluk. De ana, Mayul. Ana, Mayul, Ukur yo gaid fi fisil wahid. Ana bas Mayul. Ana yo monitor, bagi de six de kulu, six student de Nuer. Let me mention some name. Fi bit kan banadu Nyatega, Nyatega bit guser kede very shatar, shatar, bit ta Gajok, isum Nyatega. Fi walad ta Gajak banadu, bugulu shunu? Bayak Jok. Bayak Jok, de min mana fi fisil bitana. Ustaz bitana fi, ustaz bitana ta geography. Geography, de ustaz Paul Job min Gajak. Ata yom tani, ana shakal ma Paul Job. Ye, ana alpha zat ta fisil, ana shakal. Champion kona Paul Job. Barifu fi kulu fi primary bita Penyudo. Champion kona Paul Job. Ana yo alpha, monitor bita class. Paul Job de, lo lisa if he's still alive, wu gaid fi Nebraska, whether Lincoln, Nebraska, or Douglas County, Omaha. De ustaz bitai ta geography. Anona serek, kan wokit ta class fi mubara. Ana gaid alab fi mubara, team kebir bita block 1. Ana yo back bita block 1. Difa. Lo ita semi fi block 1 de, gaid nya yual, gaid nya yual le Diktor Ukuny. So anona serek, anona serek bana mahal ta kura. Paul Job ko gija, laga fisil fadi, alpha mafi. Awlad ta Shuluk mafi, ma baga awlad ta Nuer ana shilu. Ila yom tani we came back to school, he tried to punish me. Che tet de kaf. Ana masak, ina duk buna inak ma Paul Job inak. Tup, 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 yala shalo ana fi nukta ta police. Ma ji fako ana, gal student ma gaid sijinu ya Paul Job, what the fuck wrong with you? Dem ana sake, there's some people I've been with them for a long time. You see from my Nuer mafi accent. Chol rol a Nuer. That's why I'm here to defend the right. That Nuer cha ba ya ga jam. Lo beled de ba gisimu, beled de ba karab kede karab, lakin Nuer, nobody, nobody should unite people against Nuer. Unite Anyuak against Nuer, unite Shuluk against Nuer, unite any tribe against Nuer, but Denga is not fighting Nuer. Lo Denga indu mushkila ma Nuer, kede Denga amshi le Nuer brau. Ma ijib Shuluk, ma ijib Anyuak, ma ijib Kosom. Lo Denga indu mushkila ma Nuer, amshi le Nuer ita brau. You will go to Nuer. Ma tilim nas, tamshi tilim Anyuak fi Gambela, tamshi tilim Shuluk fi mahal tani, tamshi tilim ay zol, ashan ishakal Nuer. So we can make Nuer a bad people. No. Nuer ma indu ay haja fi Junub. Al gad istamar nas de Denga. Al yadu fiu gurush ta dola de Denga. Al shal aradi ta Shuluk de Denga. Al shal aradi ta Bari de Denga. Al shal aradi ta Nuer de Denga. Siyasa al biktul nas de Denga. Al gad jib tayarat shan idrabu yal sukarin de Denga. So lo nas bilim, nas bilim kulu wa fi dud ta Denga, ma dud bita Nuer. Nuer indu shunu? Nuer indu shunu shan nas bilim fi dud bitau? Ashan Nuer gad gul hagiga bas, haja de batal, haja de batal. U bagi nas baskut. Ze alela Nuer gad shakal ma nas, bukra Nuer indu capability shan gair hukuma ta Junub Sudan de. U lo Nuer gair hukuma, bukra nas biji, "Oh, we liberated you." Le kalam Salva Kiir gad kalam le. Kalam Salva Kiir gad kalam fi Juba, "We liberated you." U yom da de Nuer yo kan mashi gaba de ma Denga. Without shame. So, ba duol yal, when I said in this Nuer language that ba duol yal nyaman moj ke pek, mu de kalam tarir. Lakin istimar, ashan ilimu nas, ilimu nas kulu against Nuer, ba duol yal nyaman moj ke pek. De yo giza badai, ba duol yal nyaman moj ke pek that Nuer ma du bada nas. Denga indu mushkila ma Nuer, ka yamshi le Nuer brau, bas Denga kede de. Ma ijib yal ta nas tanin. Al muru ga SPLA-IO. Warning le other tribe, other tribe. 63 gabila. Six and three tribe. Six and three tribe. Lo ita ma der shakal ma Salva Kiir, you are coward. Ita ma der ta amal tarir bita, ita ma der ta amal independent. You don't want to free yourself from Salva Kiir leadership. Leadership bita Aduni Kiir ma Salva Kiir. Nas baji saba, nas sakranin be decree. Filan jabu, filan shalu bara. Filan jabu, filan shalu bara. That's what they doing now. Nas sakranin bas. Lo ita ma der shakal ma nas del, you must be warned, ma tishakal ma Nuer. Lo Nuer mashi shakal ma Salva Kiir, ka Nuer amshi. Lo ita Denga bita Ngok Lual Yak, mind your fucking business. Lo ita Denga bita Paweny, mind your fucking business. Lo ita Denga Bor, mind your fucking business. Lo ita Shuluk, mind your fucking business. Ay gabila al ma der shakal ma hukuma, batal hukuma ta Salva Kiir, batal kef? Lan UN gal de ma hukuma. America gal de ma hukuma. Anana barifin, Shuluk gaid fi UNMISS shan de ma hukuma. Nuer gaid fi UNMISS shan de ma hukuma. Equatoria gaid fi jua gaba kulu shan de ma hukuma. Denga gaid legat fi Kuja, gaid fi Kakuma shan de ma hukuma. So, anana barifin tamam de ma hukuma, de hukuma ta family wahid. De family wahid gaid gum sakran saba, be decree fi yed bitam. Jibna filan, katalna filan, sajinna filan, jibna filan. De yo shugul toman, family wahid running the entire fucking country. Lo kan fi family bisibu to run the country de, kan anana bisib jalin fi Khartoum. Asan nas mutalimin. Nas bidi hak le nas. Kan de ma family bilid ze family ta Salva Kiir de. Ma family bilid ze family ta Gogrial de. Ma family bilid ze family ta Wani Shan de. Anana kan bishil family bita jalin fi Khartoum. Arab, Arab adil kede de, ashan istamar anana. Lan Arab ma fadi be Shuluk, ma barif Shuluk, ma barif Nuer, ma barif ay haja. Fi wikit ta Arab, fi beled ta Shuluk fi clinic. Fi dawa ta begar. Fi primary for free. Fi police. Junub Sudan kulu zede, fi nukta ta police. Ana nama mara tani. Ya Aduni Kiir, agwei sagar de. Ana kan wudi le fursa shwiya kede. Itnen dor ma kafaya le. La, la, la. Lanu gaid ashuf hajat bita Facebook de, nick bita website de. Wu der nick yan talata sitta dor. He want this guy, al binadu Bol Mel, to last 2 hours. 2 hours de, ashan lo Bol Mel salam lo Viagra, ma, he will never last 2 hours. He will die. Lanu bika zol kabir. Zol gaid inum ma nuswan katir, indu nuswan katir. Kalam de asa de bes ashan ma gaid inik kwes, jabu Salva Kiir, jabu dababat, taradu Bol Mel, nazalu Bol Mel, der yaktulu Bol Mel. Kalam nick, de family bita shunu de? De family bita shunu de biktul nas bi kalam nick? De family bita munu de biktul nas bi kalam nick? Family de lo kan gaid fi Sudan kan talo dinu min yom dak. Lo kan gaid fi Kenya de kan talo dinu min yom dak. Lo kan gaid fi Uganda de kan talo dinu min yom dak. Family al gaid sijin nas bi kalam nick. Alela Bol gaid fi sijin bi kalam nick bes. Ashan u ma nak bide kwes. So zol ma deru shakal ma nas del, ma deru shakal Nuer. De galat kabir, lo ita mashi tishakal Nuer, Nuer deru jib freedom le nas. Nuer deru jib hurriya le Denga. Denga al gaid fi Ala Nil alela, gaid yishilu gurush bita oil fi gidam bitam zede, u beled bitam waskan, ma fi mustashfa. Sajmanin gaidin fi kalaba adin ene nas Wilson Lual, nas Daniel Yode, yal bitam gaid wuladu deform. Jina gaid wuladu ze shaitan. Gurush bita oil bitam ene gaid yishilu fi Juba kulu shan nas kun sakranin fi Juba. Uman tabanin ene. Badal uman yishakal ma hukuma de, uman deru yishakal ma Doctor Okony. Uman deru yishakal ma Nuer, deru yishakal ma ana le? Why you wanna fight us? Yau de bet ta king bita uman Shuluk, bet ta king bita uman de, Denga yau gaid fi bet ta king bita uman fi Malakal, uman deru yishakal Doctor Okony. Le deru yishakal ana ya sajman? De Denga yau gaid fi bet ta king bita uman, ma yishakal ma Denga de. Lo ita rajil, lo ita tarsina, lo ita obil kusummak, shakal ma Denga de, le ita shakal mai? So lo ita ma deru shakal ma Dinka, ma shakal ma Nuer. Lo ita Dinkawi, u ita ma deru shakal ma Salva Kiir, ma Aduni Kiir ta gaid samar Dinka de, ma shakal ma Nuer. Lan lo ita shakal ma Nuer, ita gaid fi Ala Nil le usura bita inta kulu, ma fi zol bafdal. U Nuer ma fadi be Juba, Juba de bigod, Salva Kiir bigod fi Juba. Lakin Nuer benik nas fi Ala Nil. Nuer benik ay gabila fi Ala Nil. Lan ita zol ta mashwat. Ita ma deru shakal adu, ita ma deru Nuer shakal ma adu. Kalam farig sai. Beled gaid sijinu nas bi kalam nik, de beled ta shunu? Fi America ene lo bit ta kawaja, ita ma na, anon al gaid ma banat ta kawaja de for 10 years. Indena yal ma une. Lo ita ma na kwes bugul lak ya zol, ita ma mashi tishuf diktor, ita ma mashi tishuf diktor, lanu umbari zip ta kan taban ziyada. Ita bamshi le diktor, diktor baktib lu dawa. Lakin Bol Mel de ba Umar wadi shanu ma de nik kwes. What kind of bullshit it is? Acha mi shur. Acha mi shur. Bol Mel acha mi shur. Malual gal zaman, Malual Boda Nyar. Woo, Aduni Kiir de more dangerous than Anyar bitakum de. Malual Boda Nyar, Malual Boda Nyar. Aduni Kiir ra raja fi. Bol Mel jai nar gal ma de nik. Aduni Kiir tala dinu tamam, Bol achu ya galele ma barif buktulu miten. Kalam nik bas. U Malual gaid deng deng fi mal. Wallahi ya, wallahi ya, Warap, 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 Awan Chan, abuku gwel Awan Chan miten? Ita banik uman miten, ma nik uman. Aduni Kiir gaid nik ita asa de. Aduni Kiir gaid nik ita asa de. Ita banik uman miten? Ita gaid wak wak sakit. Katalu yal ta uman fi Awan Chan, katal yal bita wel, yal sugarin fi Abyei, awel umbari. 19 years old and 11 years old. Nas gaid jasa binak de. Wa wel ne gaid kore bas. Malual Boda Nyar ya zol, Malual Boda Nyar, Malual Boda Dun Kiir, Malual Boda Dun Kiir. Ita shuda tanji diar, mashi wara dud bas, shan nas ma yamut. Malual Boda Dun Kiir, ma fi Anyar tani. Lanu lo ita ma banik kwes, ita bukut mal tani. Achi yom shura, Awan Chan wi. Gogrial wi. Thank you, guys. Nuer is doing good. It is all a matter, is a matter, join hand with Nuer. Ma ti shakal Nuer. Dum le Nuer. Ita zol al karabu ajat bitak. Bet ta king bitak shalu. Aradi bitak shalu. Denga lisa gad fiu. Ana dia lisa fi yed ta Denga. Malakal lisa fi yed ta Denga. Wa ita dalan fi kalam de. Ma ti shakal Nuer. Asan tadum le Nuer, badal ti shakal Nuer. Lo ita ma der tadum le Nuer, ma ta abaj Nuer. Mind your business. Ma ta abaj Nuer. U lo Nuer ja, ai mal Nuer maji fiu bugulu le SPLA-IO, fi aja bugulu gawanin ta UN. You must be careful. Wahid minum al ma gad sadu SPLA-IO bita Nuer, lanu random killing. Random killing, aja de UN ma deru. UN ma der Salva Kiir. UN ma der Aduni Kiir. UN ma der kursi al gad fi Juba da. That's why ita bishuf too many UN fi Juba. Military ta UN. Yet beled de gad fi yed ta UN. UN is willing to support zol al gad amal tahrir. Lakin when you go attack areas ze Bor, ita mashi darab Bor, ita SPLA-IO de, ita katal Denga ina kulu da, kalas ma basadu ita tani. Lanu ita ma gad frij Denga. Ita gad frij hukuma. Denga al gad ma hukuma al indu sila, nik le al yaman. Ai Denga al mashi be sila wa gad amal defend le hukuma da de, nik le al yaman. Lo ma indu sila wa gad amal le sila wa ye, nik le al yaman. Lakin lo ita misik mahal de Bor dak de, make sure ma taktul Denga dak. Lanu Denga dak de muwatan ta Junub Sudan. Denga dak de muwatan ta Junub Sudan. These are the people who will rule tomorrow. Min ma ita misik Bor de, ita misik mal fi aradi ta zol tani da de, ita ma shal aja ta muwatan, ita ma shal bagar bitau, ita ma shal shunu da de, UN will consider you that you are the option to Salva Kiir government. Yala basadu ita, abaj de, abaj de, bidik sila. Kenya de, bidik sila, be recommendation bita UN ma America. Lanu America ma der hukuma da. Lakin when ita bamshi taktul yal, wa tashil gumash, wa tashil bagar, UN bugul kan Salva Kiir gud shoya. Nas da ma kwes. Be careful be ajat ze de.